ए रे कोड़िया, मारी शेकल लई गया रे। मने कई वगाड़्यो तो ताको, मारी शेकल लई गया। अब मु पूरो ने सारो कई ती करूँ, मारे बेशक है पगा पगा जाणो पड़ेगा। अरे, ये जीसा रोई कई वल रिया? चलो, पूछा देखा। ओ जीसा, ओ जीसा, ओ, रोई कई वल रिया? हैं? पहली बार जमारा में ताने रोता देखियो। कई वल रोई रिया, बताओ देखा। कई बताऊं रे, कई बताऊं तो। मारी शेकल ल्या गया रे, काले पेशा ही सारो पानी करवा गयो मु। शेकल के तो स्टैंड ही नी थी ना, मने भीत के टेके ऊभी करी थी वणे। जो शेकल ही तोक्या गयो कुणा कुण, मारे अबे सारो पूरो करवा में घणी दिक्कत आवेगा। कई करा हाड़ो, अब कार्यो स्कूल कतरू जावेगा, वणी की शेकल थी वा, वणे मालूम पड़ेगा तो कणा कई, कणा कई की जो हो सकेगा वो। अरे जीसा, अबे क्या वणी शेकल है रोई रखो, हैं? 4 साल तो हुई गया था वणे ने, अबे कतरी राखोगा वणे, हैं? 4 साल ती कार्यो वणी शेकल ती स्कूल जाई रो ने, ओ ल्यावांगा नई, असी के टेंशन लो। ए, मारे पे तो सड्डी बनियान लावा का पया कोनी ने, तू नई शेकल लावा की बात कर रियो। मोर के टोल ठिकाणो है के कोनी, कांदा ही नी व्या ने, कणा कई वीरो और नवरो खर्चो करियो, हैं? तो जीसा कई करा, ते जाते तो, त्यांने जो उचित लागे वो करा। ए, आका गाम में मारा क्या रे, के वन्ना स्टैंड की शेकल लादे तो वो कार्या की है, कार्या ने दी दी, वो बड़ा बड़ा बैनर लगे दी आका गाम में, पोस्टर लगाड़ी दी, ने ऐलान दिवाड़ी दी आका गाम का है कि वन्ना स्टैंड की शेकल कार्या की है, वने वापस लौटे दीजो जने भी लादे, बेचारो रोवेगा अबे घरे देने। ओ जीसा, क्या असी बुढ़ापा में वेंडा वे जू वाता करिया काओ, हैं? अतरो खर्चो करूँ मु वणी शेकल पूछड़े तो, अतरे तीन शेकल ल्यावा मु। ने कार्या ती ज्यादा तो तीर होई जा। कार्या के तो और नई शेकल आवेगा तो मजा आवेगा उनके तो। वो तो और सलावा बल मरेगा। ने क्या असे बुढ़ापा में वेंडा वे जू वाता करिया काओ, हैं? ए, मारे तो वा की वा ही शेकल साईजे, वा की वा ही। वणीस पे मारे डांडा पूरा है, डांडा सारो पूरो करवा जाऊँ मु करे हैं। वणा पानी पावा जाऊँ मु धोरी दपोरी बार में। कार्यो स्कूल जावे। पेला तू तारे घूमवा भी जातो होती हैं। मारे तो वा की वा ही शेकल साईजे। ए सीताराम, तो मालूम कोनी, अबार तक वणे में दो पिंसर भी आए खाली मिली। हाँ, वरना तो नई नई शेकला में भी 3 दिन नी साले टायर ने पिंसर कर दे वणा में ती। हाँ, मारे तो वा की वा ही शेकल चाहिजे। तो कई करा काओ जीसा, हैं? अब वणी शेकल क्या होदवा जाऊँ मु? या तो भूख न्यारी लागी री ने। सुबह को तो जीमो मुने अणा नाश्ता पूछड़े, यो रीरो काओ ने, हैं? गाम में मांडो साल रो नी, क्या वणी शेकल लई ने घुमाड़ाओगा मु भी? मांडा एंजॉय करो, नई शेकल ल्यावांगा अपने तो। खबरदार जो नई शेकल लावा की बात करी तो। मारे चाहिजे तो वही शेकल चाहिजे, वरना मु पुलिस में रिपोर्ट करावा जाई रो अबार। हाँ, तू शेकल नहीं लावे कटे, यूं ही नवरो खर्चो करावेगा। मैं तो वा की वा ही शेकल लूँवा, बले क्या ती लाओ। बात होती, कई करां बे, साला पुलिस थाने, वहाँ रिपोर्ट विपोर्ट लिखाड़ी ने आवांगा। पप्पा, जीछा, घरे वनोरा को नोतो है गयो। चलो, चलो, जिम्बा चाला। मु तो भूख लागी री गजब की। घणो हारो मन वी रो मारो तो जिम्बा जावा को। ये गरम गरम पूड़िया कर री थी, माँ आयो जन टेम। मजो ही जगह आज तो। ए, मो तो शेकल नी लादी नी, तो मु तो जिम्मू ही कोनी। चाल अपने तो, सीताराम, पुलिस थाने चालने आवा, रिपोर्ट लिखाड़ांगा पहला, फिर जिमांगा। हाँ। ओ जीसा, पहला जिम्मी तो ला, वनोरा को नोतो ही गयो। फिर लोग कहेगा के, माँ क्या तो जिम्बा ही नहीं आवा है, हेला पाड़ा जदी। हैं? पहला तो रिपोर्ट लिखवा मा, फिर उनकी बात अन्न को कवो मुंडा में लूँ मा। हाँ, पहला तो रिपोर्ट लिखवा मा। चल, चल, उतावल कर, पुलिस थाने चालना, मजा मोटरसाइकिल लेना। ओ पापा, मु भी चालूँ मा, पुलिस थानो देखूँ मा, मु तो मुई चालूँ मा। ए, ये पुलिस थाने चालियो। वा नेरा में परुसगारी तो नी करे ने, या पुलिस थाने देखवा बुलायो। जा, वा जीम जे ने परूस जे, वा नमक को दोनो फेर जे। मो तो नी ले जाई रिया अणा के अंडे। मो भी ले चलो। मु तो मुई नी जिम्मू जीसा मजू। मु तो मुई भूख करूँ मा, जहाँ तक मो भी ले चलो वहाँ तक। ये कार्या, तू भी साल, जतरा ज्यादा जणा सालांगा, उतना ज्यादा दबाव होने का पुलिस वाला के ऊपर। मतलब आधी भी मोटरसाइकिल होदेगा अपनी, ये मोटरसाइकिल की साइकिल होदेगा। साल, साल, सीताराम, मोटरसाइकिल लेना। ये कणा कई केवई रो रे, यानी मोटरसाइकिल के चक्कर में, अरे, साइकिल के चक्कर में, ये मारो तो दिमाग हरकी रियो बुढ़ापा में। साल, चालो, हदी, हदी, चालो। हाँ जीसा, चालो, चालो, घर चालो, मु आई रो, बस दर्शका एक बात कहनी मारे, मु वा कही दूँ, ने फेर आऊँ मु मोटरसाइकिल निकालूँ। चलो, तैयारी करो तेरे। ए, मु तो पुलिस थानो देखूँ मा, मु तो पुलिस स्टेशन देखूँ मा, उई, उई, मजो आवेगा, उई। दर्शकों, आज तक मने खाली या कहावत हुणी थी कि बुढ़ापो ने बचपनो दो ही ये एक हरीका वे। आज तो मालूम पड़ीस गी। और आप बताओ कि रिपोर्ट लिखावा जावा कि नी जावा? ने अगली वीडियो कत्ता दिन में लावा? हैं? हाँ, मो आते तो मने यूं होचो कि हर एक दिन छोड़ी ने एक दिन वीडियो लावा। जैसे कि आज वीडियो आनी तो काले छुट्टी, तो परसों एक दिन फिर वीडियो आवेगा। अबार है नी, परिवार में थोड़ा शादी को प्रोग्राम चाल रो है। हाँ, जो बार वीडियो नी आवे नी तो माए माफ करजो। यानी जो भी वीडियो अंत तक देखी रियो नी, वो कमेंट में कई कई लिखजो, उनके बड़े कई कई करांगा मी। हाँ, आप घबराजो मत, आप वीडियो देखी रहे, आपके कई कई तो फल मिलेगा।